Ama ena oli tata anbi manekan Usi Yesus, hit taikutin anbi kanal YouTube YKB Uab Meto, henati atnen An Knino. Nahunun henati atnen, aim alakit onen. Sukur pules liatas sa bisa banit neu Ko Usi natuin Hom tuntaun ma mbab kai. Nahunun henati atnen Ho An Knino, tuntau kai nako tabu i talantia nabalbal. Amin. An Knino le hit atnen neno i in nakan nak: Nek ma ambab anukat ma aolet sin. Mabeti anbi Nai Yeremia in sulat nakan 47 in ela 7 talantia 11. Ma antopus neu kit mabeti anbi in ela 11. Le in hanan nak: Musaitan li an manat sin, natuin Au mes apanat ma apafa sin, henati sin ntamis ma nrasakan manekan Uisneno. Ama ena oli tata anbi manekan, anbi tabu mese, atoin amuit mese in neuk nok lasi plenat, natuin selama in anmoin in natenab in monin nane atoin amuit. In kan soi nani fa atoin anukat sin. Es nane in mof sanat. Sanat le in nanaoba es le in napaiba ale anukat sin. On nane ana plenat abi fafon anhek in tuan, ankas in monin, henati in antam oof. Leka in antam oof, ale atoni atonin malin, natuin selama in nok sin, in kan loim nani fa anukat sin. In nanaoba ale kanan lais amleut. Nane tenau anukat sin. In napoiba anukat sin, nasusep sin, talantia sin malinan. Es nane in napen kasat le nem nako ana plenat fafon. Ana plenat fafon plen in henati ansiun manseka ale anukat sin, sin olet ma sin lukit. Bi An Knino le hit atnen, Nai Edom in namoko ma nanaeb in tuan. In kan nanaoba fa plenat Uisneno, ma in kan soi nani fa anukat sin. In soi anukat sin fani on aolet ma alima et. In nanaoba ale kanan lasi plenat le nek hakamuit neu ale atoni anukat sin. Bi nane in napen kasat le nem nako Uisneno. Es nane hit fani ana-ana Uisneno, An Knino antop kit henati hit taotab ma tatola, atol at ale kanan atoni aolet ma alima et sin. Kais hit tanaoba ale kanan lais amleut neu sin. So hit bab sin ma tuntauk sin. So hit na sin nim kenu henati tapoitan sin nako ale kanan lasi ole, lasi nuka le sin neuk nokan anbi sin monin. Imnai alakit atmoin anbi lais manekat. Kais tamoko ma kais tanaeb hit tuak. Tanebet hit tuak, tfani on mansian anukat. Pap mese on hit bia hit benu sin le anukan. An Knino antonu kit on le nane. Ma alakit onen. Sukur pules liatas Ko Usi, hem onen neu Ko, natuin Ho An Knino nena kai henati minebet he monin, ma miotab ale kanan he bia aolet ma alima et sin. Tuntau kai talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati at like, subscribe, bo ma tpati neu hit bia ma hit ini sin.